Bring, biidoon, inanimate, bemaadzimgasnok. Bring, biinaa, animate, bemaadzimgak. Bring, biidoon, inanimate form, bemaadzimgasnok nikeyaa. Bezhik. Harry, did you bring the knife? Harry, kii-biidoon na mookmaan? Niizh. Two. Yes, I brought the knife. Enh, niin ngii-biidoon mookmaan. Nswi. Three. No, not me. I did not bring the knife. Kaa, kaawiin niin ngii-biidoosiin mookmaan. Bring, biidoonan, inanimate form, bemaadzimgasnok nikeyaa. Plural, ooshme bezhik. Bezhik. One. Harry, did you bring the knives? Harry, kii-biidoonan na mookmaanan? Harry, kii-biidoonan na mookmaanan? Niizh. Two. Yes, I brought the knives. Enh, niin ngii-biidoonan mookmaanan. Enh, niin ngii-biidoonan mookmaanan. Nswi. Three. No, not me. I did not bring the knives. Kaa, kaawiin niin ngii-biidoosiinan mookmaanan. Kaa, kaawiin niin ngii-biidoosiinan mookmaanan. Bring, biinaa, animate form, bemaadzimgak nikeyaa. Bezhik. One. Fred, did you bring the fish? Fred, kii-biinaa na giigoonh? Fred, kii-biinaa na giigoonh? Niizh. Two. No, not me. I did not bring the fish. Kaa, kaawiin niin ngii-biinaasii giigoonh. Kaa, kaawiin niin ngii-biinaasii giigoonh. Nswi. Three. Yes, I brought the fish. Enh, niin ngii-biinaa giigoonh. Enh, niin ngii-biinaa giigoonh. Bring, biinaak, animate form, bemaadzimgak nikeyaa. Plural, ooshme bezhik. Bezhik. One. Fred, did you bring the fish? Fred, kii-biinaak na giigoonhik? Fred, kii-biinaak na giigoonhik? Niizh. Two. No, not me. I did not bring the fish. Kaa, kaawiin niin ngii-biinaasiik giigoonhik. Kaa, kaawiin niin ngii-biinaasiik giigoonhik. Nswi. Three. Yes, I brought the fish. Enh, niin ngii-biinaak giigoonhik. Enh, niin ngii-biinaak giigoonhik.